Bon, mbote ya beno, mu zaba ti na mbanza ya Afrika, pe na mbanza ya Europa, babantu kele na bainzo ya bawu, bubu yayi bisalu ikele ve. Mais beto na mbanza ya Amerika ya Nord, beto kele na kati ya babisalu. Beno nge ba mwa ndinga ke ya kusoba. Beno me zaba kaka mwa bakosokoso yango yina, na bantangu yayi ni yawu ke kubulaka babantu, ha? Ni yawu pe ke na kubula munu. Nzutu vandaka mbote ve, mais kansi, ça va. Donc, me kubaka mwa pause, me tuba ba mu kwiza awa, mu solola na beno na nswalu, nswalu. Na mambu ke na kutala diambu ya bantoto ya beto. Mutindu ba ke tubaka, ndwenga kele kima ya mbote, beto ke na kusalila ndwenga ntangu nyonso, eh? Beto ke na nsatu ya kuvanda ve mutindu mwa babimpumbulu, eh? To bayina ke kwiza na mayindu na kwiza kubebisa ntangu nyonso. Mais kasi, ndwenga ke na kusala ti beto kuvutuka manima na kukeba kiyenge yina beto me yidika na kati ya bantoto ya beto. Beto zaba ti mingi, mutindu mutantu me kukota na nsatu ya kumwangisa kiyenge yina beto me kutunga. Kiyenge yina beto kutalaka ntete yawu kuna ve na kati ya bantoto ya Bakongo. Bayina mutindu beto tubaka, bayina peleko ke na kati ya lubieko ya diambu yayi, bayina ke na kubakula kimpeve ya diambu yayi, ni bayina ke na kusala nyonso na kutunga kiyenge, na kutatamana kubumba kiyenge. Diambu ya mbongo ke kumwangisaka bamakanda nyonso. Diambu ya lumeya ke kumwangisaka bamakanda nyonso. Beto me kukwiza kulwengisa babantu ya beto. Bilumbu nyonso, bantangu nyonso, bangonda nyonso, na bamvula mingi, beto me kusala na kulwengisa diambu ya wapi mutindu mitantu ya Bakongo ke na kusalila mbongo, diambu ya lumeya, ha? Na kunata bamfiotokoso na kati ya bantu yina ke ya kuzwa bimvwama ya bawu, ha? Bakuluntu ya bimvwama, bakuluntu ya bantoto. Beto me kulwengisa yawu na babantu ya beto ntangu nyonso. Beto me lwengisa ya mingi, beto me lwengisa ya mingi. Beto me kwiza kuvutukila diaka, beto me kwiza kuvutukila, beto me lakisa beno nyonso, babifwani nyonso, beto me kubasisa beno. Yina bakuluntu ya beto kotaka na mambu ya ngwisani na bantu ya Pompidou, mindele ya imbi, yina lutila imbi na bamindele nyonso, na Bamboshi bantu ya zulu na kutatamana kunata imbi na kati ya beto kaka na mambu ya mbongo. Beto me kupesa nyonso, babifwani nyonso. Mais peleko beto ke na kubakula, beto ke na kutala ti bantu ya beto ke na kubakula diambu ve. Ba ke kubakula ntangu mosi, ntangu ya kaka ba me soba. Bakula ntangu mosi, ntangu ya kaka ba me soba. Ya kele kiadi mingi, mais ya ke ni mutindu yina, mutindu beto tubaka ti nzila ya kiyenge ya bana ya Sud, to nzila ya kiyenge ya Bakongo, ya ke nzila ya mpulusu, nzila ya nkwendolo, nzila ya kukwiza diaka ve. Ni kuna beto tubaka ti muntu ni muntu ke kutelama na nsatu ya kumwangisa kiyenge yina beto me tunga, kiyenge yina ke kunata beto na nzila ya mpulusu. Yina beto nyonso me kukota, beto me kukota imeni. Ya ke diaka na mambu ya kutala ti, oh, manima ve. Beno kuwa. Beto me kukota na kati ya mambu yina imeni. Ni kuna beto ke na kulomba na bampangi, na Bakongo nyonso. Inki beto ke na kusosa diaka? Inki diaka beto ke na kusosa? Inki beno zola? Ha? Beto talaka ti beno me kwiza kutula binyemo ya beno na pétition. Beto me kuwa bandinga commencer kwenda kubasika diaka kuna. Bantu commencer kwenda kuzonza diaka kuna. Ha? Ba commencer kwenda kutuba. Ah, si kingandi, si babantu ya kizunga yayi kwiza kutula babinyemo, samu na kisungulu, samu na kingandi. Ha? Mais yayi mambu ya ngitukulu. Babantu me kwiza tula kinyemo, samu na kisungulu, samu na kingandi. Yina ba me kuma kwiza kutuba. Mais beto kutalaka ti, beto kanisaka ti, beto kwiza kulakisa beno samu na inki beto ke tula kinyemo. Ha? Beto me tuba beno ve ti, kwiza kutula kinyemo samu Pongi ke muntu ya kitoko. Ha? Samu kisungulu ke muntu ya kizunga yayi. Ha? Beto me tuba ve mutindu yina. Beto me lakisa beno samu na inki beto ke sala, beto ke na kutunga bwala. Beto me tubila beno, mfiotokoso ikele, beto me kubakula, mitantu ni nani. Beto me tuba ti, na mitantu yina me kunata mfwilulu, bidilu, manyongo na kati ya makanda. Ba me kukubika mambu nyonso na kudiata beto samu bawu nyonso ke bantu ya insi ya nzenza, ba me kwiza kutala kibende yina ke ba mafuta ya nyosi. Ba ke na kudia mafuta ya nyosi bamosi. Ba commencer kufwa même babantu yina me kuzwa mafuta ya nyosi yina. Babantu yina ke na, babantu yina me kuzwa lupangu yina mafuta ya nyosi ikele. Beto me lakisa nyonso. Mais ba commencer kwiza kutula mayele ya nkadi ya mpe ya mutantu mukuyu. Ha? Beno me kuwa bawu kuna. Mu ke kutuba yawu makedika, awa mu ke tuba yawu makedika. Babantu ya beto ba bakula. Beto ke na kunata ndwenga mingi. Beto ke na kutana banzonzolo ya beto, beto ke na kukotisa ndwenga na kukanga kiyenge yina. Kiyenge yina beto me tunga. Beto vanda kwandi bana ya fioti, beto me tunga kiyenge yina. Mais ba ya kaka ke ya kukuba ve. Ba commencer kukota tengu-tengu. Ba commencer kukotisa mukuyu, samu na diambu ya mbongo. Hein? Mambu ya nyonso beno ke na kutala mutindu mwa kitembo, samu kaka, bambosi me kwiza kutuba diambu ya mbongo. Diambu ya mbongo. Ni kuna mambu nyonso me banda. Yayi wapi mutindu ya diambu yayi? Ba commencer kutuba: "Ah, kaka ni bantu ya kizunga ya me tula kinyemo mingi." Mais wapi façon nge kuzaba yawu? Kaka ni bantu ya kizunga ya ke na kutula kinyemo. Wapi façon nge kuzaba yawu? Munu ni muntu yina ke na kusalaka babinyemo. Tika ya zinga ya ntete ikele, makoso ya tanu ikele, bawu mpe babantu ke na kupesa, kufilisa babinyemo na bawu, ba ke na kufilisa yawu ni na sika ya munu. Hein? Ba Birangi, tata Birangi ke na kuyamba babinyemo, ke na kufilisa na sika ya munu. Ba mama Olga ke na kuyamba babinyemo, ke na kufilisa na sika ya munu. Babantu ya beto na bizunga nyonso ke na kusala babinyemo, ke na kufilisa na sika ya munu. Mais wapi mutindu beno beno commencer kwiza kutuba ti, oh, bayina me tula kinyemo kaka kingandi? Si beno me kusala ngolo na kutula, na kwenda kuzonza na babantu ba kusala babinyemo, ya kele diambu ya yimbi ve, ya kele diambu ya mbote. Mais kansi kwiza kutuba ve ti, oh, babinyemo ke kuna, ni beto me tula babinyemo mingi. Mais yina, si beno kubakula mbote-mbote banzonzolo yina, ya kele ndinga ba ke na kufilisa na bamitantu ya beto, bambosi na bantu ya Pampili, na kutuba ti, oh, ni beto ke ya kukanga kiyenge yina. Beto na kubasika ntangu nyonso. Beno me kuwa, ya ke ni mutindu yina. Munu ke na kuyamba babinyemo. Munu ni Pongi ke kusalaka babinyemo yina, ke kutanga, ke kutuba, ikwa me kukota awa. Beno me kuzaba, ha? Pongi ke na kukamba, na ntangu yayi ke na kukamba babizunga, kibende ya bantoto zole, Bwenza na Lekumu. Beno zaba babantu ikwa ke na kufilisa babinyemo na Pongi? Na Pongi yandi mosi. Beno zaba? Beno me kuwa. Donc, batata na bamama, bampangi ya nkaka me kota na kitezo ya kumwangisa kiyenge. Beno ke na kuwa bawu na banzonzolo. Kibende ya bawu yina ba kwiza kusolola, me kukuma kibende na commencer kunata mutindu muzingu. Ha? Muzingu yina, beto kuyidikaka na mbongi. Ha? Kibende yina me kukuma, kolela na lisuba, ya me kuma ni mutindu yina, ya me kuma ni kuna. Ba commencer kunata diaka yawu. Beno ke na kuwa bawu ntangu nyonso. Mais muntu yina ke ya kukamba nzonzolo yina, beno kutuba ve ti yandi kuzaba diambu ve. Yandi kuzaba diambu mbote, yina bamambu ke na kusolola na manima ya bamwelo, na muntu yina, tata yina ke na kubokila. Ha? Donc, awa mu ke na kulomba na beno. Mais yayi wapi mutindu ya diambu yayi? Kibende yina bamosi ke na kubokila ti ya me kuma singa, hein, ya radio to ya télévision, ya me kuma kibende ya muzingu na kunwanisa, kibende yina me kuma kibende ya kunwanisa Bwenza, Nyadi na Lekumu. Beno kuwa ya batata na mama, ya me kuma ni mutindu. Kibende me kuma kunwanisa Bwenza, Nyadi na Lekumu. Mais ya me kuma mambu ya ngitukulu. Ya me kuma kibende ya kuzangimisa bamitantu ya beto. Yayi mambu ya ngitukulu. Mu kanisa ti bampangi ya Mpangala, bantu ya mayela, commencer banda kubakula mambu yina ke na kusalama. Beno kuwa. Mbongi vandaka ni inki, yina beto salaka? Donc ya vanda kaka kima ya kusakana na kati ya bawu. Ya vanda kaka mayele ya bawu na kwiza kubaka ngolo ya bawu, na bunene ya bawu, samu ba kukwenda na mutantu na kutuba ti: "Oh, tala, mu me sala mbongi, na kintwadi me kwenda kubaka ngolo na mbongi. Mais ngolo ya munu me kubaka yawu, mu ke kwiza kutekisa nge yawu makumi ye makumi yayi." Ya me kuma ni yina. Ni yina beto ke na kutala. Ha? Beno kuwa batata na mama, awa mu ke na kubokila mambu nyonso tu yayi beno ke na kutala. Beto ke na kulwengisa diaka babantu ya beto. Samu mbongo ba me kwiza kupesa, ba ke na nsatu ya kupesa kuna na kati ya Mpangala. Bayina zola mbongo, commencer kutelama na kumwangisa. Mais ba ke na kusalila nkumbu ya fédération. Ve, beno kwiza kuwuna ve nkumbu ya fédération ti beno ke na kati ya ntungunu. Beno ke na kati ya ntungunu ve. Beno me kusoba, imeni. Beno ke na, banzonzolo ya beno ke na kulakisa. Hein? Tata yina nge na kubokila. Ba me kuma kunwanisa mama Olga. Ba commencer kutuba: "Mama Olga, nge ke Mukongo ve. Nge ke muntu ya Mpangala ve. Mama Olga kwiza kutuba nkumbu ya nge ni nani." Mais nge yina nge na kutuba, nkumbu ya nge mosi ni nani? Ya mbutukulu ni nani? Est-ce que babantu ya beto zaba kizizi ya nge? Ba zaba kizizi ya nge ve. Nge kele na inzo ya nge, nge ke ya kuvanda ya nge, nge ke na kutala ya nge. Ba zaba kizizi ya nge. Na banzonzolo ya nge mosi nge ke na kutuba ti ntangu nyonso nge ke kwendaka kuna na pondo monyomo. Nge ke kwendaka kuna ntangu nyonso. Nge ke na luve yina ya kukwenda na kuvutuka. Mais kansi beto lenda kuvanda na luve yina ve, na kukwenda na kuvutuka na kati ya bantoto yina. Beno kutala. Yina beto vandi kutunga, beno vandaka ntama. Yina beto me tunga imeni, beno commencer kukwiza na kuvedisa na kumwangisa. Ya kele diambu ya mbote ve, yina beno ke na kusala. Beno ke kaka na kati ya kinkeni yina ya beno na beno, samu na kupesa kilengi na mukuyu. Mais yayi wapi mutindu ya diambu ya beto ke na kutala? Kaka na mambu ya mbongo. Nge ke tuba na Olga. Kento. Yandi kele kento ya kukwela, ke na kunwana. Beno ke na kutala kento yina kote yandi ke na kukwenda. Yandi ke na kunwana. Mais nge kele wa kote? Nge kele kaka na inzo ya nge, kuvingila kaka singa nge kubokila. Nge na commencer kufinga. Nge ke na kumanisa buzitu na batata na bamama kuna na Mpangala. Bantu ya ndwenga. Nge ke na kumanisa buzitu ya bawu. Nge ke na kumanisa buzitu na bampangi ya Bouenza, na bampangi ya Lékoumou, na bampangi ya Niari, na bampangi ya Loango. E muntu yina ya kuzwa singa ya bizizi yina, kele na kilengi nyonso. Yandi ke ya kutelama, yandi ke ya kuvanda, yandi ke na kusala neti muntu yina kuzaba diambu ve. Yandi kuzaba diambu mbote, mambu ke na kusalama na manima. Beno kuwa. Nani zaba nkumbu ya nge ya bwala, tata yayi ke na kwiza kutuba ntangu nyonso yayi? Discours ntialuka ya yina ba ke kutuba, beto ke na kutala yawu. Bilumbu me kuluta, ah, mpongi ke mutindu yayi, muntu ya mbote. Bubu yayi, beto me kuma bantu ya imbi. Samu kaka mambu ya mbongo me kwiza kukota kuna. Batata na bamama, beno kubakula. Ni kuna mwana kubokila batata ya Mpangala. Bayina peleko. Bayina me kutula kinyemo ya bawu samu na kingandi ve na kisungulu ve. Hein, parce que beno kuwa banzonzolo ya bawu. Ah, ba me kutula kinyemo samu kingandi vandaka kuna, samu kisungulu vandaka kuna. Mais si beno ke na kutula binyemo samu na kingandi na kisungulu, ya kele mpasi ya beno ya mpamba. Hein? Samu ti beno kubakula ve diambu. E ni yina me kusala ti beno commencer kusoba samu na diambu ya mbongo. Mais bamosi me kwiza kupesa même, ba me kwiza kutuba, ya kele ikwa ba ke kuzwa kuna. Beno me kuwa, batata na mama. Donc, mambu yina beto ke na kutuba, yina ba ke tuba na Lumputu ba réparation, ba justice, yina Fédération ya Kongo ke na kusala na makedika, na kubaka ntete lutumunu ya bantoto, hein? Na kubaka lutumunu ya bimvwama, na kubumba Bakongo, ba commencer ko na kutekisa yawu na mutantu. Beno ke na kuwa tata yina ke na kutuba yawu yandi mosi. Ya me kukuma. O si ba ke kupesa mbongo, ba ke kupesa mbongo na bantu ya Mpangala yina me kufwa, ba fwa di fwilila babantu. Donc ba réparation ba ke na kutuba, ndandu yina ba ke ko na kubaka, ni na Bambosi. Mais yina ke na kulakisa ti inki? Yina ke na kulakisa ti Bambosi ke ya kumena na kimfumu yina kaka ni kuna. Yina ba ke kupesa beno mwa mbongo yina ba ke na kutuba, eh? Beno ke kuvingila diaka kuna bamvula 50 to bamvula ka ikwa diaka, Bambosi ke tatamana kudiata beno. Mais mbongo yina ke mutambu, ba ke na kuleba. Yina beno ke baka yawu, ba ke kuvutuka na ngolo kumanisa beno losilopo, losilopo, losilopo. Beno kuwa. Est-ce que beno ke na kubakula, batata na mama? Donc, mambu yina Fédération ya Kongo ke na kusala, na kutuba ba réparation, na compte ya Fédération ya Kongo, na mayela ya Fédération ya Kongo, Bakongo me baka bantoto ya bawu. Bakongo me kubaka bimvwama ya bawu na kuyala yawu. Bakongo, ba ke na kubumba Bakongo. E Bakongo commencer ko na landila bamitantu, bayina me kunata mfwilu, bidilu na kati ya makanda, hein? Ba commencer ko na kusala yawu na mayela ya bawu mosi, ba me kutuba ti, o ve. Bambosi ke kupesa mbongo, ba me kubaka même babifwani, ba me tuba ti, o, si ba ke kupesa 140 milliards. Donc, beno ke na kubakula ti ya kele diaka ve 400 millions ya ba francs CFA, ya kele diaka 6 milliards ya ba francs CFA ve, Bambosi me kubwela mbongo, ba me funisa mbongo, na kubenda bawu mutindu bibulu, ba kumase kutuba ti, o, 140 milliards kele mbongo ya mingi. Ni kuna bawu nyonso ba ke na kutala ndandu ya bawu, ba me kulauka. Ba me kulauka. Mais beto ke na kusala ngolo, eh? Ntangu yayi, samu mambu yina kele ya nene, eh? Ni kuna me kwiza kutuba yawu. Ya kele ya nene, eh? Mu ke na kusala ngolo mingi na kuzonza nanu mwa ndwenga, na kukota na bankesi ve. Eh? Mu ke na nsatu ya kukota na bankesi ve. Mu ke na kutuba yawu na ntima mosi. Mu ke na kubasisa yawu na ntima mosi. Kaka samu kaka na zola ya babantu ya beto. Beto kotaka na muzingu yayi depuis ntama, eh? Ba télévision yina ba ke na kutubila beno me kota na muzingu yayi ntama mingi ve. Beno kuwa, beto ke na kati ya muzingu yayi depuis ntama. Mpangala, beto me nwanina Mpangala. Yina beto bani kwenda kudiata ba ende, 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 ba bisika nyonso. Bawu vandaka ve ntete na kati ya mambu yayi, eh? Beno kuwa, batata na mama. Beto bani kwenda kunwanina ti ba kubika kukubula kuna na kati ya bantoto ya beto, eh? Bawu vandaka ntete kuna ve. Beto ke na kusala yawu na ntima mosi, na luzolo ya babantu ya beto. Samu beto kutunga bantoto ya beto, beto mosi. E beto na kubika ve kisalu beto me kusala, ba yakaka mu kosi kunata mambu ya bandinga. Ya me kuma, o, ba me kutula kenye musamu na kingandi kisungulu. Beno me kuwa, batata na mama. Ya me kuma diambu, ba kumase kwiza kukwikisa mambu ya mpangi Nitu na zulu ya nitu ya Pongi na Birangi. Ya kele diambu ya mbote ve, mambu yina ke na kusosa kusala, ha? Ya kele diambu ya mbote ve. Nitu, zaba munu mbote, ha? Nitu. Ba diambu vandaka zole na Nitu. Beno kuwa. Yina beto tubilaka na mpangi Nitu. Mumboshi ke na nsatu ya kufwa diaka nge. Kaka Mumboshi na. Beto si kutikaka mwa mbongo samu nge kukwenda kusambwisa yandi samu beto nunga. Tubila beto inki nge salaka na mwa mbongo yina beto kutisaka. Ya ke diambu ya mbi na kulomba mambu yina? Ya kele diambu ya mbi ve. Ya kele diambu ya mbote samu beto vanda nsatu ya kubumba mpangi yina. Mais yandi kwiza kutuba yawu ve. Yandi kwiza kutubila beto makedika ve. Mais yina beto tubaka na Nitu. Mais nani bandaka diambu yayi? Beno kuzaba muntu bandaka diambu yayi. E beto kwiza kota na diambu yayi samu na kuvana kintwadi na mpangi yina vani sala na beto. E beno zaba ve diambu ya yandi na Nitu kele inki. Yina ke ba mambu ya kati. Beto na kutuba ya na nganda ve. Samu si beto tuba ya na nganda, mu kanisa ti baye kaka ke kunwa bamenga, baye kaka ke kunwa matadi. Mais ndwenga ke na kusala ti beto kubika ya mambu ya kati. Diambu yina basalaka na Nitu, bakwiza kusala ya mpe na munu, kaka na mpangi yina kaka. Beto kwiza kutuba ya na nganda ve. Nitu kubwaka na mutambu yina. E munu mu kubwaka ve na mutambu samu mayela vandaka. Mayela yina vandaka. Beno kuwa, batata na mama, beto ke na kutubila beno yawu. Mais beto me kubika kaka diambu, beto tuba bon. Beto me lutisa kaka yawu. Mais beto me tatamana kusala kintwadi. Si beno zola makedika, beto ke basisa makedika nyonso. Kubasisa ba mambu nyonso, hein? Donc beto kele na kati ya mambu ya na ntima mosi. Yina mu ke na kunwanina, mu ke na kunwanina kaka kintwadi ya babantu ya beto. Kaka kintwadi. Samu ti beto ke kununga na kutatamana kuvana kintwadi. Ni kuna mutindu mpeve kwiza kulwengisa mutindu ya kutula babantu kintwadi. Tata Nzambi na mayela me kupesa mayela na mpangi Birangi na kutula mbongi. Tata Nzambi kwiza kupesa mayela na kati ya munu na kutula pétition. Beno me kuwa, ni mutindu ya me salama. Mais attention, mpila mosi keba. Na chaîne ya télévision yina me kukuma, muzingu ba ke na kusala na Bouenza, Niari na Lékoumou, na babantu ya mayuya ya kati ya Mpangala. Mu me tuba ve Mpangala nyonso ve, hein? Parce que bantu ya makedika, ke na kunwanina, kele kintwadi na beto kuna na kati ya Mpangala, me kubakula mambu ke na kusalama. Beno kuwa, beto me kuwa mpe batata me kubokila kuna me kutuba ti nzila beno ke na kukwenda ya kele nzila ya mbote ve. Yina kele nzila ya kumwangisa. Ni kuna beto na kutubila beno. Beno nge na kwiza kutubila beto. Ah, mambu ba ke yirikaka awa ve. Mais mambu me kuma ya ngolo. Beno zola beto tubila beno yawu wapi diaka mutindu? Ah, beno bokila, beno mona beno mosi. Kibende yina beto ke kubokilaka bampangi. Hein? Yina ba ke tuba Conseil Fédéral Kongo. Bawu basikaka na kati kuna bawu mosi. Ba basikaka na kibende yina beto nyonso ke kubokilaka bampangi na kibende yina. Na Conseil Fédéral Kongo. Bawu mosi basikaka na kati ya kibende yina. Mais ba ke kwiza na beno ntangu nyonso kwiza kutuba ti, oh, beto ke kwenda na mbongi na Conseil Fédéral Kongo. Beto kwenda na mbongi na Conseil Fédéral Kongo. Mais ba basikaka na kibende yina. Inzo yina dikanda ke kukutanaka na kuyirikaka bamambu. Ba me tuba ti, oh, ba lenda kwiza kota diaka na inzo yina ve, ba me kubasika ya bawu, bawu mosi. Beno kuwa, batata na bamama. Beto kele ya beto swi. Samu ti makedika kele ni na sika ya beto. Beto ke na kusalila ndwenga. Samu mayele nyonso ba kukutikaka, ba zolaka ti Pongi Birangi kwiza kufwidisa muntu. Samu bawu nyonso ba tuba: Beno me tala, bawu ba me kufwa muntu, muntu ya beto. Ah, beto ke basika ya beto. Beno kuwa, batata na mama. Ni kuna ba ke sosa kukwiza. Mais beto me salila mayele. Beto me salila mayele. Mambu ke mingi ya kuzonza, mais mu ke sosa kuvanda na ndwenga, na kumanisa diambu yayi. Ba ke tuba Lékoumou, Apongi me kubaka babizunga zole. Mais bayina ke kulandaka beto ba kuzaba mbote mbote, hein? Mu kwiza kutuba yawu na ngonda ya zole ya mvula yayi beto kele. Mu me tuba mutindu yayi. Banzonzolo ke kuna na YouTube, hein, beto ke basisa yawu. Mu me tuba, l'heure beto salaka mbongi, l'heure beto salaka diambu ya Fédération Kongo, ata bampangi ya Lékoumou vandaka ve. Hein, yayi ke diambu ya makedika. Mu me tuba ti, na mwa kiyenge yina ke na munu na bampangi ya Lékoumou. Na tata ya munu mpe, munu mpe me kuvanda na bwala yina ba ke bokila Sibiti bamvula mingi kuna. Mu me kuzaba bamakanda nyonso, bandinga nyonso, mu ke kuwaka ya mbote mbote. Ya vanda kilali, kiyaka, kiteke, mu ke kuwaka ya mbote mbote. Ba camarades, bampangi ke mingi kuna. Mu ke kubaka mpe Lékoumou, na kukotisa yawu na kati ya Fédération Kongo. Mais l'heure beto ke kukota, Fédération ya Kongo me kutelama, beto ke kusosa mpangi ya Lékoumou yina ke na mayindu mosi na beto, beto ke pesa yandi lutumunu yina. Mu tubaka yawu na ngolo, eh? Bayina kaka me kwiza, ke na kukwiza bilumbu ya kwiza kutuba: Ah, Lékoumou, Pongi ke na yawu ntete temporairement. Ah, Lékoumou ke na ba cadres ya yandi, eh? Ah, beno kulibérer Lékoumou, eh? Na mayele ya kumwangisa, commencer kwiza sala ya mutindu muzingu. Mais ni bawu mosi kaka diaka bokilaka munu na kilumbu ya 23 ya ngonda ya zole. Ba minutes 18. Na kutuba na munu: Nge lenda kubika Lékoumou na muntu mosi ve. Munu mu ke kutelama kuna kukanga nzila. Beno kuwa, batata na bamama. Na kutubila na beno ti beto kele na ntima ya mbote. Beto kele ve na kusosa kimfumu, na kunwana kimfumu, mais kaka na kusosa bubote ya bantu ya beto. Bandinga ikele. Ndwenga ke na kusala beto. Mais bampangi yina beto ke salaka ba zaba mambu mbote, ndwenga ke na beto. Batata yina nge na kuta basisa, si beto basisa bandinga awa, ba ke kaka kumina baludimi ya bawu. Beno kuwa, batata na mama. Mais ndwenga ke na kusala ti beto vanda swi. Samu beto nwanina kiyenge ya babantu ya beto. Donc, mu ke na kulomba na beno, bantu ya Mpangala, bibusi ya beto, bamama ya beto, bayina me kwiza kutula kinyemo ya bawu na nkumbu ya Tata Nzambi, mfumu ya lulendo. Bayina me kwiza kubakula ti mbongo yayi bamosi ke na kupesa yayi, ya kele mbongo ya mukuyu. Mbongo ya ntangu mosi. Ya ke vanda kilengi ya bangonda zole. Ya ke ve kilengi ya bamvula na bamvula. Beno kutelemina, beno lwengisa mpangi yayi. Samu na vwanzi yina ba ke na nsatu ya kutula. Samu ba commencer kutuba na mayele ya bawu, mbongi ya bantu ya conférence ya Mpangala ya kizunu commencer kukuma mbongi. Yina bawu ke kusalela yawu na ba média ya bawu. Mais yina kele Fédération ya Kongo ve. Beto ke na kulwengisa beno ntangu nyonso. Beno kuwa, batata na bamama. Kibende yina beto nyonso ke bokila bampangi, bawu ba basikaka kuna bawu mosi. Bawu mosi basikaka. Yina ba me kubasika kuna ke na kulakisa beno diambu nyonso. Beno kubasika na Conseil Fédéral Kongo, kote bandinga ke kusalamaka. Samu na inki? Beno kubakula yina beto ke na kutuba. Ba commencer kukwiza, ya me kuma kibende ya muzingu. Ya me kuma mutindu Mpangala ke na kunwanisa Bouenza, Niari, Lékoumou na Loango. Ntungunu yina beto sala, ba ke na kati na mayele ya kuvedisa. E mpangi yina ke na mantwala. Ba commencer kwiza kukwikisa diambu ya nitu rolo na zulu ya pongi. Mais beno zaba muntu salaka diambu yina. Ah, beno kuwa, batata na bamama. Mambu ya Lékoumou, ba commencer kwiza kutuba ya mutindu ya ke beto me kukanga yawu. Mais beto kwiza kutuba yawu bamvula me kuluta. Mais ba me kwiza kutuba na beto, oh, beto zola diaka nge sala babizizi ve na kutuba ti nge ke kupesa Lékoumou na bantu. Mais beto ke na kulomba même na nge, nge kwenda na YouTube, nge kuzenga kisika yina nge kutubaka ti nge kupesa Lékoumou na bantu ya Lékoumou. Bandinga ikele. Beno kuwa, batata na bamama. Mu ke na kulomba na bantu ya Mpangala. Attention, mpila mosi keba. Ba commencer kutuba: Oh, bamindele bazaba diambu ya génocide, kaka génocide ya Mpangala. Samu na kutatana kutula nkabwanu na kati ya Bakongo, ha? Mais beto ke pesa beno ba opération Mouébara, beto ke na kutuba yawu. Bampasi ba ke na kutala, babantu ke na kutala, ya kele ve kaka na kati ya Mpangala. Ya ke na Bakongo nyonso. Nge vanda na Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango. Beno ke na kuwa, batata na bamama. Attention, mpila mosi keba, na ndinga ya nyoka ya tata ya me kwiza kukota, me kwiza kuleba. Yandi ke na kutuba ti, yandi ke na kubokila ya makedika. Ya kele makedika ve. Nge zola makedika? Nge zola makedika? Bokila munu na email, sonikila munu na email, mu ke filisa nge bandinga, bima nyonso, nge kubakula. Beno kuwa, batata na bamama. Ya kele makedika ve, ya kele kumwangisa. Mu ke na kulomba bampangi ya Mpangala. Kiyenge beto me tunga na ntima mosi, samu na babantu ya beto. Mais mambu ya mbongo ya Bamboshi, na bamindele ya Pompidou, me funisa mbongo, ya me kuma 140 milliards. Oyo ba ke kabula kaka na bantu ya Mpangala. Beno kutala, yina ke kunata eke nkabwani. Mbongo kele ya mingi mingi. Mbongo me kotisa mukuyu. Mais mbongo yina, ya kele na kubumba bampasi ya Bakongo na bamvula, na bamvula, na bamvula. Samu na kubumba kimfumu ya Bamboshi, na kubika bantu ya mindele ya pampino kutatamana kuyala na bimvwama ya beto, na bidilu, manyongo, mfwilulu, mpasi ya mutindu na mutindu, nkondolo ya kisalu, nkondolo ya mbongo, nkondolo ya kuzwa ya babantu ya beto. Mais peleko, bayina ke kuzwa mbongo yina, kaka ni bayina kele na bambanza ya Mputu, babantu ya kutelama, babantu ya kukuba, bayina me tuba ti ba ke bakoko ko kongita na diambu ya politique. Beno kuwa ya batata na mama. Beto ke na kulwengisa beno. Beto ke na kulwengisa diaka beno. Attention, mpila mosi keba. Attention, mpila mosi keba. Ba commencer kutuba même: Oh, si nge me katuka na mbanza ya Bouenza, ya Niari, ya Lékoumou, ya Loango, si nge me kwiza na bwala ya Mputu, nge na kulosa, nge na kudemander demande ya asile, ba lenda kupesa nge mukanda ve. Ya kele luvunu. Beno kuwa, batata na mama. Bampangi mingi katukaka na Bouenza, Niari, Lékoumou kuna, kimaka na mbanza ya Gabon. Ba ke mingi awa na mbanza ya Canada. Ba ke mingi awa na mbanza ya Amérique. Yina bantu ya Amérique, bawu mosi ke na baka bawu, kwiza kunata bawu kuna. Mais ba me tuba génocide kusalamaka na Bouenza ve, na Niari ve, na Lékoumou ve, na kati ya Loango ve. Mais samu na inki babantu ya Amérique kwenda kubaka banzanda ya bantu kuna na kati ya Gabon, kunata bawu na mbanza ya Amérique mutindu ba réfugiés? Attention, mpila mosi keba. Mu ke na kulwengisa diaka beno. Beto kele ya beto swi. Samu ti beto me kutala ti kitembo yina ya kele kitembo ya kumwangisa. Yina ba me kubasika na kisika yina beto nyonso ke kuzonzaka. Diambu ikele, diambu ikele. E ba ke kwiza kulomba na ba me kuma batata pasteur. Ba me kuma batata longi. Na badiambu ya Biblia ba ke na kubasisa na kulakisa ti bampangi ni bantu ya imbi. Bawu ni bantu ya mbote. E ba ke na kati na singa na inwa ya nyoka na kumwangisa. Beto ke na kulwengisa beno. Mu ke suka ti ni kuna. No, beno zonza na tata yina. Beno bokila mpangi yina. Ba beno bantu ya mpangi ya Mpangala, bamama ya Mpangala. Beno lwengisa mpangi yina, yandi vutuka manima. Mbongo ke kumisaka muntu kilau, sutu sima mitala yao. Mais ya ke diambu ya mvukulu ya beto, ha? Mu ke na kutonda nkani dia Kongo, yina me sala banzonzolo kuna. Beto tubaka fédération ke nkwendolo. Mais ya ke kuma ntangu mosi, ha? Beto na kubika diaka mambu ya kukwenda ve. Beto ke basisa bayina nyonso ke na nsatu ya kuvedisa. Beno kuwa, na ntangu mosi beto ke basisa bawu na mantwala ya beno. Zulu ke kubwa ve. Beto ke na kutubila beno ya. Samu ya me kuma mingi, mingi, mingi. Ntangu beto ke basisa bawu, beto ke tuba ya na ngolo. Ha mutindu yayi. Kaka ni Mpangala ke na tula kinyemo. Mpangala me lutila kutula kinyemo. Oui, beno me kusala na kusadisa bampangi, na kutula binyemo. Ya kele mambu ya mbote. Mais beno kwiza kubula bantulu ve na kutuba ti, oh, kaka ni Mpangala ke na kutula binyemo. Bamfumu banaka kuna mingi, ba ni kunwana kotisa babinyemo. Ke na kukotisa babinyemo. Babinyemo nti ntangu yayi ke na kukota. Bilumbu yayi munu mosi me kuyamba plus de 1200 ya babinyemo me katuka na kati ya bantoto ya beto. Beno me comprendre. Donc beno na kwiza kutuba diambu yina ve. Beno me kusadisa, ya kele diambu ya mbote. Mais kansi, kubula ntulu ve, na kufilisa ndinga na Bamboshi ti, oh, ni beto me kulutila mingi. Ni beto na kukatula. Voilà pourquoi ba ke na kwiza kutubila beno diambu ya souveraineté. Ba ke na sosa kutuba ti, oh, Mpangala ke bwala ya nkaka na capitale ya yandi. Bouenza bwala ya nkaka na capitale ya yandi. Ve, ya ke ni yina ve. Beto tulaka babinyemo. Mu ke kusuka ni kuna, ha? Samu mwa ntangu me kulunga. Mais beto ke solola na lumputu, na nkokila ya bubu yayi le mu ke kota na inzo, le kisalu ke manisa. Beno ke kuna, beno ke na férié, mais awa beto ke na kusala. Mu ke manisa kisalu, mu ke kota na inzo, ya ke va na ntangu ya ntama, peut-être na 23 heures ya ba heure ya beno to minuit. Beto ke solola. Mambu ke mingi ya kutuba. Beto kele na kusosa kusadila ndwenga. Mu ke na kukanga ntima na kusadila ndwenga. Mais ya ke va na ntangu mosi, faut kubasisa nyonso. Ha? Parce que ya me kuma tongolo. Ba ke na nsatu ya kukwenene. Mais beto ke tuba na Bamboshi, nyonso beno ke na kusala mpamba mu mpamba. Beto ke na tuba na ba mindele ya Pompidou, nyonso beno ke na kusala mpamba na mpamba. Samu muntu yina ke na kusala mambu yayi na ba chaîne ya bawu, yina me kuma diambu ya nyoka. Ba kele na ngolo ve. Ba lutila ngolo ve na ba mpangi nyonso ya Mpangala. Mpangala kele ya beto nyonso. Mpangala kele kuna kubaka mbongo na kusalila. Mais Mpangala nyonso ve, ba yina zola ke na nkuni ya mbongo ni bawu. E beto me teni mi na bawu na nga. Samu na kintwadi ya beto me sala ya bantu ya beto ya ba mvula na ba mvula. Beto na kubika Mpangala ve samu na bawu. Beno kuwa, beto na kubika bawu ve mpe ba kunata kinkeni kuna na kati ya Mpangala, ba tatamana kukabula. Bawu na ba ntima ya bawu, Mumboshi kele muntu ya mbote. Ba me kusola ya bawu Mumboshi, ba me kumanga ba mpangi Bakongo. Samu Bakongo ya kaka ke Babembe, Bavili, Bateke, Balali, Bayaka. Ve, ya kele mutindu yayi ve. Beno ke kaka ndambu. Beno lutila Mpangala nyonso kele na manima ya Fédération ya Kongo. Ya ke ni mutindu yina. Ba bantu me tuba ti ke na kutula kinyemo samu na ba nkumbu ya bawu. Bantu ke na kutula kinyemo samu na nkumbu ya muntu ve. Samu na kizunu ve. Samu na kizinga ve. Samu na ndinga ve. Ba ke na kutula kinyemo samu ba me kutala ti yayi ni nzila ya mvukulu ya bawu. Yayi ni nzila ya ntungunu ya bawu. Yayi ni nzila ya kubumba makanda ya bawu. Ya kele ve samu na nkumbu ya muntu. Ni kuna beto na kutuba na tata yina, yina beto zaba kizizi ve. Nge kwiza kulomba mama Olga, nkumbu ya nge nani, dikanda ya nge. Nge ba zaba nge. Ba zaba bizizi ya nge. Nge na kutubila na nge na buzitu nyonso. Mulemvo ya beno, beno vutuka na nzila. Si beno ke baka mbongo ya beno na Bamboshi, beno kwenda kubaka mbongo ya beno na malembe. Mais beno kutula Mpangala nyonso na kati ya diambu yayi ve. Ya ke ni mutindu yina. Beto na kukebisa beno. Ni na nkumbu ya kintwadi beto me kusala. Ni yina beto salaka na pétition beto na kutuba yawu. Mais beno bakulaka même bunene ya pétition ve. Bunene ya pétition me tuba inki? Beno kwenda kutanga diaka. Beno kwiza kuvuna ve ti bantu ya Mpangala me tula kinyemo samu na nkumbu ya kisungulu, nkumbu ya kingandi. Mu ke suka ni kuna, beto na beno na nkokila. Bayina ke kutala ve ya na nkokila ya bubu yayi, beno na kutala kwani yawu même mbasi na YouTube na singa yayi. Matondo na ngula ya mbote, Tata Nzambi kubieka beto. Mukongo ke kilemba nzau. Mukongo kele kokoko kong ditadi. Kokoko kong ditadi. Kokoko kong ditadi. Ba bakaka ya bawu kifwanini ya nzau. Kansi Mukongo vandaka kilemba nzau. Bankoko tatamana kusimba nyamba yayi kele ya ngolo, Tata Nzambi tatamana kutwadisa. Mais kaka makedika, yina bawu mosi ke na kwiza kutuba. Bazola makedika, beto kele prêt na kubasisa makedika nyonso. Mais ndwenga ke na kusala ti beto vanda swi. Abu pia. Ye, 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 ye.